Yesu de ni, pu ma da, mo ma da, ma ma tara, pa ni, pa ni lu shi, pa de lu shi, zo, ta wa ne de. Do, zo wei fia, vision fia ni, do movement join su. Ji do za ma se ni ke mo e. Naga movement ni za, ji do pa ni ali da, ha ji ma ma ke mo e, ni na hai, ji ni ma do ji te te. Fe pu ma do ni, sa ma ke ma do za, wa ni ha na za, share su no we. Ji do za ma se ni ke mo do. Naga movement ni de lu za. Sa ta ni su mo ji we. A shio, chao mai, di sa chao su mu yu wei sa Naga movement ni sa. Mai tao ni zi mai niu de, zi mai tao la, shi shi pi ki de. Zi mai tao niu le di lo sa, a ni, officially pu yi le di lo sa, a shio chao mai. Pu niu, yi tao ku mu na. Naga Army hi, ke deputy chief, rank de ke deputy chief, ali fi sa, ha sa, niu mu do, ta la wu ju wa mu e, ha vi wa ni, sacrifice pu ka di ju. Ji tao mai tao niu sacrifice pu kha tiu sa ma, sacrifice pu ba sa niu. Ji te te. Manipur Naga mai tao sa. Ji tao. Pao fe ji na ko ji pao no mai. A ni. Ji tao, ji tao area ha tao ko. Ngai sa, ko mai. Ngai lu she. Ngai di lu sa. Ra ma ngu sa na, te ni pa ma ngu sa na. Ma lu la do, di na hai. Ji te te. Ja pao mai te na ali sa ni. Chu wi shwa ni. Ji ni ma tao no kwa sha ji sa no we. Yesu te sa, lara chuve dao ni, ji hu te le hi. Ne la ma tao ni sa bu le, za ma tao ni sa bu le. The Royal Chronicles sa ni, ku bu ve we, lara ra ka ti ju, 33 AD ni ra ka ti ni, ku bu ve we, ve ji ni bu ni lara ra ka ti ju, te ni chuve dao te le hi. Ji, ngu ji na na pa mai. Mai tao li hai. Ku bu ve mo pia. Ku bu ve ni, hu ve mo zu ni. Ha pei, wei pei. Sha sa na ra ka pei ni. Ji ve dai pei so, ji ni ke shi le di da. A lo chuve dao e. Ngu tao li. A na. Ji ni chuve dao te li yo. 1832. Ku bu ve ni pa, ji tao te, ji tao area ha tao hai na pa hao e, da ni lara chuve dao lo e, 1832 hi. A na, ji tao re di lo sa, ku bu ve pi de a, o pi de, ji ngu dai pei so, ji ngu dai pei so, da ni ji tao, ku bu ve chou mo e. Ji tao re di lo sa, su lu shi pa ve le mo ne, ku bu ve ju a. Wa ji ko ku bu ve wa lo ho de. Ku bu ve wa lo ho ma, ji tao sa, ju a ni, chu a ni, mo chu a ni, ma chen le mo ji, ja ti tao e, ni na hai, ji la re le su lo we. Su ki te ni, ji ti de ni la ma tao, sa ma ka ma tao, fe ku ma tao, ji ni ma tao po no i sa. Ji tao pa pa ma o. Ku bu shwa ni, a chi chi ni la ju ma. Ja ti so, su ba we. Ju generation hi, sa bu ju ji tao. Ji a bu a lu. Ji tao e. Mai ngo pia. Mai ke lo a. Mai wa lo wa. Mai chi lai so a. Mai si so sa ba le du. Ti gu le mo ke. Ju leader mai tao ni sa ko sa su de ko, a na ji ni ngo te le mai su zo, majority ni ka ngo le lo zo, mai pia, a ji tao, de de lo mai wa lo lo, ji po mo na, mai wa lo ho. Mo re shi ni ma, ji, ji Naga mai. Mai wa lo ho, ji po, ji Naga mai sa, mai te ni, mai pio pio mo, mai su su lo ho, ji po mai sa, mai su su lo ho, mai wa lo ho, da ni jua bu yu ha na, ni ma tao chu ke du so. Pai pao mai vei lo tu a vei. Pai pao mai vei vision a vei. Pai pao mai vei. Zhe dou kai vei. Pai pao mai vei sha a vei ha na, pu la ni, ni mai ji tao ni ji bu bai ti ve ni, ji na sa, ni ji bu bai ti ve ni, ji ha na sa. Pai pao mai ji ha na sa, pao ha mo kong pa so ma ni. Naga mai ju ni. Nation ju ni, jati ju ni, ni wa su le she, ni na hai, ji ni ma tao hi sa. Na ma tao sa su bu ka. Na ma tao, pa la tu tu lo. Lara tu na pa tu tu lo. Main education e. Education vei de lo sa. Foundation vei de lo sa. Wa tara su lo se. Foundation education chicha ni pu le de lo. Foundation chicha ni bu de lo sa. Lara chicha su le lo sa. Lara chicha su ma tao hai. La te de lo shi le. La mi lo shi le. Lara chicha su da la la lo shi le. La la su de le. La la lo shi le. La te de lo shi le. La mi lo shi le. La tiu su le ma lo shi le. A na, lara chicha su mo tao sa. By heart pa bu tao sa. Mo de ni, mark a vei ngo lu de, shi lai de ni cho tao sa. Wa vei fe ma. Tu lo lo tao bu ma. Official ali sa bu ma. La te de le lo shi le mo. La mi le lo shi le mo. Lanyu ve chia su de la mo. Wa ko ni chi bilu atan ngu chi ve bu ma. Wa ko ni deu su sa bu ma lanyu la ve la lo la mo. Süwa süliu, mu lo shile jilo, jati lo shile jilo zo. La Pongme lo shile jilo zo. Ma la Nagame lo shile jilo zo. Neto, jito, nima jito, fe puma the responsibility dai jilo zo. Education, quality education haina hai. Wa ni sa, so to sa ni, sa encourage su pule she. Tina hai, ji, wa, fe puma to hia haina kwa sunu we. Jiu. Jiniu. Pao no shuyu ali. Dawa pao e. Jua pao le. Judu ne pao le. Jitao. Pao mai ta. Lo pao na. Jilo vai. Daniel. Students hai buyu hai telo linza situation ni compel so bu ni shilai. Daniel dawa jubi veni social media ha, networking a vai mode. Area area ni blog blog da daga da ni. Phini ta hua kara lidu ha tifa ni phini hua ta ni cha ni mai da ni. Pa mobilize so telo. Bu so telo ni so bu tifa. Ai bu ju area area we bu mo shalo ha bu ana ju re telo za telo na tifa ni. Ajini. Abi personal opinion ne telo za. Pamata Students Union hai so du ne shilai, so kheu ne shilai. Ani effort pai telo hi. Mori ni lo pona we chilo ba we dane pai dele hi. Ji pumuna ngayu hai ve dau mo dina ma ve dau we. Pumuna we interest, larger interest. Ma Nagame we larger interest hai dai di len julu ma la bi gi we. Regionalism, villageism hai na ta yu a lo we. So ba sunio. Ji re dilo je ti te. Pura nya ngo ba di via. Our personal opinion de dilo zo. La a tsu de dilo zo. Student Union hai bu mo shalo hoe bu zele bu le ani bu a bu shi ti ma a lo so emphasize so ma ka gilo zo program policy so le jito area ka gilo so le ka gilo so dulu le program policy kwa so na ko kwa so ha so kwa le ani tele ka ve za tu zo sana ra ka chingi so to so ha ni productive le mo te bo. Tita, hai sana strength hani hai tita slope ho dula ni. Bo ni, bo mai Naga tsu mai me hani hai strengthen so ni ni. Wei pule na ni hai ji hani hai ko. Bo ni, ni ma to lima so, juma so ani hani hai ji ha tsu jo e. Ni ma to so ta tsu jo to dura tsu tho jo le dulu za. Bo mai, ti ni ni strengthen so le dulu za. Ji to mai so collectively, ji to responsibility share so ni. Dupu khelu suju, wepu khelu suna, dina hai, ji la lo che. Ani, this is just personal opinion. Hana la, our personal opinion bai, dina hai, ji ni mo tong za. Ya clarify so, pli pu ni, wa ni ni mo ta, pa tsu pu ju hai, zi pa ni, ni mo tong zi ko e. Da wan lo za. Pa mo te Naga Council za bu mo lo sha, bu mo lo shi le, bu ni shi e, da wan lo za. Administration ni, PNU ni, so ke lo te fia. Lo pona, jilo ba dina hai judiciary wani ma administration wani bu mo shalo ho. Ana, lara do ma de dilo za. Mo yuma, nyo ti mai organization, lara do mai ve organization dina dilo za. So lo wei de ko, region we hai, level we hai, block hai, bu mo de dilo za. Jita po mai as a community, collectively hai, du kilo sa de, yi la lo che we. Sa, yo. Lo rai pao da pao de ni. Ro le da ve ba te ba, ji za lo ki no mo lo we. Sa ma pao de shi lai pao no sha ji pao we. Ji to, na la ma to. She, ju zi na, ja shi pao. Ju zi na kyochi pua. Ye zi ju zi na zi su pua ni. Economically self-reliant hana hai tela she. Ji mai te personal individual level hi ne dilo za. Ji pangong oi public platform hi ne dilo za. Jeni pora le hi. Ji ne hai pa si o sulu tele hi. Si o sulu ngo experience dai dilo za. Ji to pong na hai nya la ma to ji to sa pa kha ma to ma so to ye de ni national worker ma ma so ka ge dilo za. La ni ye ro ma zu do kai hai. Zudu ka hai. Shi tao dani creative tao ni shu sha sou le, lani te rua tao le, dina hai kai pao, dai shi shi ngao we. Business sou le, dina sou dai shu sha sou ko we mo, dina dai sou le, sou le la hai de. Yini yingwa yuwa, yinzi yuwa, business opportunity de tse. Ani baha lini property sou le. Ba ni la party da le, dina ma tse le na, business sou ba sou ni, de rua, de mo shi de ma. Idea bu thezü, zozo kai bu thezü. Zozo kai bu thezü, idea bu thezü. Mani de ro thego. Ji dao hai shi lu sui, ni hai, ji ni ma dao zü. Wa, share sou no we. Difference dai de lo zü. Mama na, mama zü ali be. History ali be, la ali be. Ani ji ko de ni. Ho dao zü. A mama dao zü, video ba, people gai, National Highway people gai. Zozo kai bu la, shu sha sou, lani de rua, shu yu hai, mai society dai hao shu lo mo yu, ma, chi ka mai cha mai ra mai yu dai hao shu ma ni. Owe mai toli po individualist tao e de, ma mai individual tao e de, individualist tao e de po, chi chi. Ya ngao e. La we individual wa ni de ro yu, ma mai hai, ti yu bu le. Ani, te ka bu shi te ma hu ma dao. Leader thani leader sou e, dina leader we cooperation pai tao da. Leader sou na ba leader sou tao. Church leader sou lo, spiritual leader na ba spiritual leader sou tao. Shu sha sou na la shu sha sou tao. Mai pi lo ni, te ka shu ngao, ana ji po mo re lo, leader ka. Leader mu yu ha le ji po mo na za. Organization li leader, mu leader, ali leader, leader de la ni. Shu sha sou te le ni, ko sou mu mu ba. Shu sha de de le ko sou te le sou mu mu ba. Blai shu sou yu hai. Ko mo zo mo shu sou na za. Wai shu de shu ni ji dao ni chu lo. Ani, ji ni shu ni chi chi tao da ni ke ke bia. Jilia ni wa sou ni hai, ko mu yu ba ni, ngao de hai ji pu mai pi lo ni. Jilia wa sou ni hai, ko mu yu ba ni, pi de ni ji ji ngao e sou ba sou ni. Ji pu mai na dao, ji pu mai na. Yu, ane wa ti lo ju lo de, ane wa te lo de la hai. Ma te de ni kwa ni. Jili ji ja ni wa sou ni lo za. Jili jijani effort kore diluza. La piu piu, shelu de diluza. Shelu de diluza society ya ko pulu se dina hai. Di di malanza. Wa encourage sou ni. Business a explore sou le she. Entrepreneur ali sou ni. Venture sou le she. Government wa ni ki phu ma ni. Government wa ngolu mo hai. Hala sou la haji bu sa ni chuna hai. Na la ma ta hai ka mo hai. Yesu jesa. Tip ma ta wa. Shu sha sou ya encourage sou pe o. Yesu de ni. Innovative idea. Entrepreneur ali sou ni. Ani te ro le, wa te te le, te sou sou de na hai. Wa te sou ko ma de ni. Ku discourage sou yu. Ye, na, ke chi ko kha bu ma ni. Sou bu ma ni. Sou ko mo, pe ko mo yu hai na hai. Ke bu ma da, ni ma da sou ju ku la. Wa ni encourage sou ju ku la ni. Encourage sou ko, wa hui sou le yu sou le de na hai. Ni ma da ni da, ke bu ma da. Ye da la ma da kwa sa sou no we. Mai sou. La do mai na do. Government employee mai do. Mai sou ni public mai da na chui diluza. Ji do Naga mai political solution no mu ju ma. Mo de ni politics ha ju ma. Ba de le. Sha bu je. Independent mo ju ma. Economic package chi da pulo a. Mo de ni. Sha chi da Government of India na pulo a. Ba is, ba she de ni ko a, opinion share sou ya ma lo ba ana. Ji de ju de. Hai be de pulo ni ko mo ju za. Chingi bu muni bujuma. Chingi bu muni bujuma. Chi building ta disa bushi tema. Sign ali ki darkar ba. So habule za. Mani nua ni be sharu la za sign ali ki darkar ba. Sign za thani so lai dilu za. Political authority fe ba ta ni sign so bole. Sign ali so lai dilu za. Jiniu map ngoi. Map ali ve chuve dawe. Phama tidi. Phama gofro. Dali za Manipur government ni ve claim huji lowe. Owe, hai je me chi hai, hai lo wa tha go lo mo. Hai tun tha lo go lo mo ani. Khime chi lo sha ni. O, lo po na ngu te di chilo ga dali te di shani Manipur map te yo, Manipur mai toni haza Manipur mai te, Manipur government bi property bai dani. Sign so ga di yo. Pu mai toni proposal ali ji jingo we. Ai ji chobe da we. So haza dai chini authority na dai chini ve. Chingi sana ra kani ve mu. Politics mani ve, politics mani. Political authority mani politics bi chui ne lara tili dok pe. Sign tili dok pe. Haji. Suma suniu, jeti te gute, ju gute, jidao zuma daniu. Jidao Nagamai leader. Jidao kumu maniu. Sum to so niu, ju gute, wa niu. To bua bu jizo, devan diluzo. Laniu, jidao we political authority le habulu mu gute. Thiuzu sana ra ka chingini moe. Ani laniu. La dosu nusu kyuko ha thiza. La dosu nusu kyuko ha thiza ha mo ko bai. Dina ba sini. Jugu te za su ka to ta zu ta go bu e. Su ba sini. Yu mai re mai. Sa mai kha mai. Za mai ta. Ni mai ta su to za ni. Zuchu pu opinion kane ni kawe, kane ni mai, tine ni mai zuchu pu, ni mai da kwa zuchu, ni mai da jua suma pu ju mai, sa pu, sa pu shi di ma, sulu shi la. Sa mai kha mai, cha mai ru mai, shi mai pu de daniu, ali support su mo shala hotu la ve we sani, hane hai malu la do. Tao shula ni ngai lo mo ju, ma su su, tine hai, ji ni mai dong zu, pa mo no we leader mai dong ye, ma su su, su ma su niu, kane ni kawe, kane ni mai, tine hai, tao mini mai, tao mini zui, tine hai, mini papa mo bu shi di ma. Economic packages bu shi pa ji ma to hai, hai zi nation juni wa se mo e. Ji to tidi juni wa se mo e, tine hai, ni ma to zuchu pu rou, ni ma to zuchu pu rou, tine hai, ji ni ma to yu ma to za, di de ma to za, ji te request no we. Sulu pi la ba hai. Kau mu zu mu da hau lo ha la ve pi ma ha pi ve lo e. Sulu sini. Leader ma da. Ni ma da zuchu to yu la ni. Tanu mai, tanu zui de ni hai ni ma da zuchu to la ni. Sulu su kya zu mu hu lo za. Yi a zuchu yu la zu. Ma ni pa e. Ngo pa mai za. Ji da la pa ni mu de. Ngo pa mai gu tia. Ji ni de za. Hu, zi pe di la pa ke mo sha lo wo she. Ji tu be lo te za, wu bu yi de shi she, protection de shi she de wo a de. Ngo ba mai ngo ba ku. Ani, su pau na ni, nation ne betray su yu mai. Da to da swa, ji to ji pua nation mai ji pua. Nation ba se de ne da sha na ni, wu to bi bu la, ken to bi bu la ni. Ji to te te ni le ba se ma to le du za. Traitors. Traitors. Te te ju to ma to le du za. Ni ma to ala encourage ko mo ni na. Ji ni ma to ko ko no we. Je ti te. A kai so ni. Ji to. Pau mai ta mai to ni. O we, pau mai, pau mai te di ni. What nation ju ni so to sa sacrifice ko ana. Ji to pau mai ta mai to ni so to so ni. La tau ti ba. Ma zi su la ni la tau ti la ni ji to. Nation worker ni mai lo ni to ni si ba ni, nyu mai ro mai church mai ni ji po kya ba ni si ba ni. Sa ni wa yu mai lo bu e. Kya lo de. Jua. Su lu bu de di lo za. Lara siju ne la mai, ha siju ne la mai. Ye, ni ni fe jo fe po we bu ju ma to hai, nemaitao ni so to sa je ji po kya ni. Jua in kore so ku ju hai zi pa ni, da ka bu di ni hai, ji nemaitao ni zi pa no, de ba di lo za. Ji to we movement hai ne di lo, ji to we struggle hai ne di lo za. Jim hie, dai pele sumoe. Framework Agreement of 2015 ni sign songwe de, sign songwe de kuma India government ni jukute da shula, sho do we mula ni jukute final settlement sulu wa bu hie. Hai, dai pele sa sumoe. Settlement sabe lu du, kya lo ne? Ane, ga ko shi ni sabe lu mu bere de lu za. Juzu na shipu yu, juzu na shipu yu. Juzu na tate puya pelo bai, seba sene, seba to dula, lara do mada, lara do to dula, lara do to dula. Nation juni wasu po, nation juni wasu po, juzu, pa elo NSL lo ketao di mo. Doctor sü na, doctor sü tao di po. Lam yu lo shipo, nation lo shipo. Engineer na lo shipo, engineer na za, lam yu lo shilo, nation lo shipo. Professor na do, doctorate sü professor na do, more ni shu sa so na do, nemaitao ni foundation mai tao de ne, la ni lo shi tao de, Naga maitao ni lo shi tao de, that itself, that itself, tea naku tea likhia. Ji tao Naga nation ju ne vaso e, tea na hai, tea ka pulai, tea na hai, ji nemaitao zo pangwan no e, that one, if you look at any history in the world, revolutionary history, revolutionary movement ju ne history ju ne dilo za. Maitao de ne lo. Kheta ne beva se pu mo e. Doctor sü ne la doctor sü tao de la ne nation lo shipui. Engineer sü ne engineer sü tao de la nation lo shipui. Professor ne ne, ja ne ne, la ja sü tao de la nation lo shipui. Lo shipui va sü ne. Movement ali hai, sustain sü la ne, nation ali hai. Movement ali hai, sustain sü la ne. Movement ali hai. Ve ho de lo e, ve te ho de lo e, tea na hai. Ji nemaitao ka pang no e, sa va sü ne. Jeu te, akhai sa ne. Paomaitao Naga, zozo mai me, organizing committee, mi mai ro mai, leader mai tei, de kalo paowe. Hai ve ve te la, ave ngola ni, to ngozo ve la lo va sü ne. Ju kula buju, Tungam ala Tunjoy final kula hai, kula to dilo. Ji tao Senapati district ne dilo za, Tungam ma kula she, ju Tunjoy ma kula she, Mongma, ju Phang ma kula she, de kai. Ground na tao ji te buji na buji phek zo zo de. Ju de dilo za te ve ja ngo mu ja bu de. Ana, jeu te nemaitao, ju kula hai, kula to dilo ne. Hai ne ji tao Paomaitao level ne kula akhai so ma ne. Pia. Naga level ni kula, international level ni kula ma ali pa sü lo. Sportsmanship, ni tao we sportsmanship, ni tao we skill, ni tao we discipline hai display so ne, kula to dilo, tea na hai, je ni tao kula team a hai pon encourage so ne, support no we, ye so te ma ne. Paomaitao, tei, Paomaitao ma hai me zola buju, Paomaitao, Paomaitao ma tei, de za. Nemaitao we three ne, ju kula hai we team hi ne, pa dolo ju sulu theo, tea na hai, nemaitao zo pang o, paowe, kalo de, kuk na le. Kabare, chipao, paoju, zakhuju, shepuna, putupu, Boveio Poukai Duo, Caretaker, CAO, Shepoumaramth Region, GPRN and former General Secretary, NSF, nenu Sotao sua, tuta loa, ju Paomaitao na le mai ala Paomaitao maso ji ve ni ve experiences, ni ve visions, ve Sotao sua, sa tu ju vano, kalore, mai lili, la mo le shilo, da paoju vano, ye la mo tribe le shilo, ala Paomaitao Naga National Movement hi paoju vano kalo tore. Thank you. Hello, hello. Siko lako hana hai. Poumai Naga tsudimai mi Paomaitao. Bakara dai. Wait, Zulanu. Toyu. Football final match no to pele buji ma hai. Tunjoy e ala Tungam e. Tunjoy e ala Tungam e. To pele buji ma hai, yu ya lu tha bon su da bu. Ito program ha se ki de za to da su le su wa le. Football final match, to pele buji ma hai, yu ya tha bon su da bu den paowe. Jitao chu lu avei keju sülai. Notify Suvani H Poumai, Champion Poumai Idol 2025, nenu pani ve teile pu pena kadolai. Hello, check. Info micro. Kalore notify Suvani H Poumai nenu lu avei supiju vano. Chuo jitao jishi ngaoju, jishi ngaoju e kalo ngaoju teile bupu sülai COC Central Organizing Committee nemaitao suda suda lumo hisa pa teile bupu ina kalole.